Ro sro an salat, mø ro sro degon soptam. På gø sro mø, go mø lương jing. Sro mø, go mø lương thuktong. Go lei kut mø khwam salat, sati panya. Kro sep mai lơ kon Kumuh ntu sril. Lŭ jum lŏ jum gun yet da Lao, Thai, Chin, Vietnam, America, Canada, Falangset. Sigi, gai hien pamyo nang sư Peng Salasön, bot 37 kho 30. Ro lao degon salat. Gon salat mø degon soptam. Kho Phra Chao mê ta. A, kham son. ກ່ຽວເລື່ອງຄະຕິເຕືອນໃຈ. Lao đừng ນະພີ່ນ້ອງ. ຄຳສອນທີ່ເປັນຄະຕິເຕືອນໃຈ. ຢູ່ກັບວຽກໃຫ້ໃຊ້ປັນຍາ. ຢູ່ກັບບັນຫາໃຫ້ລົງມືແກ້ໄຂ. ຢູ່ກັບພໍ່ແມ່ໃຫ້ຮູ້ຈັກກະຕັນຍູ. ຢູ່ກັບໝູ່ຄູ່ໃຫ້ຊື່ສັດ ແລະ ຈິງໃຈຕໍ່ກັນ. ຢູ່ກັບຜູ້ໃຫຍ່ໃຫ້ອ່ອນນ້ອມຖ່ອມຕົວ. ຢູ່ກັບຄອບຄົວໃຫ້ຮູ້ຈັກສາມັກຄີກັນ. ຢູ່ກັບຄົນດີໃຫ້ເອົາແບບຢ່າງ. ຍ່າງນຳຄົນສະຫຼາດໃຫ້ລະມັດລະວັງ ຢ່າອ້າງວ່າເຮົາເກັ່ງກ້າ. Gi khư su pha sit ti mok son i an mơ gon la mat la wang đa kan dam nơn si wit. A chan Polo go mok đa nang sư Êphêsô, gơ go lao mơn yo. Chong la mat la wang đa kan dam nơn si wit an lơ. Gơ lao đa nang sư Êphêsô bot 5 kho 15. ດັ່ງນັ້ນ ຈົ່ງລະມັດ ຈົ່ງລະວັງໃນການດຳເນີນຊີວິດໃຫ້ດີ. ຢ່າໃຫ້ເປັນດັ່ງຄົນໄຮ້ປັນຍາ ແຕ່ໃຫ້ເປັນຄົນມີປັນຍາ. Mơ đing ni, chong la mat la wang đa kan dam nơn si wit an lơ. Ta an mơ gon pơ panya. Te an mơ gon ah panya. Gơ mơ neo gơ mơ, gơ chi ah panya bươn mep gơ mơ? Chi bươn đa ar mơ? Lơ mơ chi an, chi hiên đa ar mơ chi bươn sati panya? Hơ lo top chak Phra Kampi lao nè nơ. Kan ngŏ yăm Phra Chao mơ kan lơm tŏn bươn sati panya. Gi khư Phra Kam Phra Chao mok. Lơ i ten mơ chi ngŏ yăm Phra Chao? Hơ lo top gŏ khư: ta lak, ta lơch, ta lôk, ta pŭn khư. Ta lok luang, ta tuăk tŏm. Ta ưk buch, ta ưk ia sar, ta klih kot mai. Ta teng neo su. Gi lĕ mơ lơm tŏn sati panya. Mơ i bi a si wit mep kơ gơ a panya nai tua di gơ ing. Lĕ gơ salat nai tua di gơ ing. Doi i am bươn de la sok la wet bươn. Mê i wi plo. Mơ châm bro tem tua. Am ưk buch, am ưk ia, am hoai kon nem. Hai, ro sro ni mơ, ro sro ni mơ. Ia lơ her. Ia lơ her. Ia. Ia. Mê am lak, am lom, am lơch. Jerman buen neo mo. Yet sat su. A mơ? Yang briang mo bang. Mteng me mi briang abu ama. Gani le. Me ro sro di kon iya ne nam i an teng neo iya. Pi nong ơi. Gun đơn ຍ່າງໃນຄວາມຈິງ, ຍ່າງໃນຄວາມຖືກຕ້ອງ, ຍ່າງຕາມກົດໝາຍບ້ານເມືອງ mok. สลาดในตัวและนอกตัว. สรุปคือตามพระคำพระเจ้า พระคำพระเจ้าหมอก และแต่งตามกีแหละ. Salat. Gon yo ge teng sua gani, ge tong bưp mui mư. Ge chi tong bưp panha mui mư. Ge chi tong sendrut. Am sa go wai. Long nam yong ma pi nong sa-o gulak ge am glat kotmai. Kini call center Chin si thao kamlang mol mel, pho chao nai nam Chin jur cha ro mương Thai. Kro an ye teng. Mưa Chin lao, mê gọ khịt lắm khịt, yăm lắm yăm. Teng kini mol mel, ga am jăng jưn. Teng neo sua, teng neo lơ neo thuk tong jăng jưn. ขอพระเจ้าเมตตา. ขอบใจบ่อกดแชร์ กดไลค์ และคอมเมนต์. พระคำพระเจ้าเท่านั้นที่จะจอยอี กะหมู่อีมากกน. โอ้ เมียงแม่เล่าก็คัก แต่แม่เล่าเรื่องพระเจ้า โอ้ กน อำกู. ว่าแต่เล่าเรื่องพระเจ้าและ โอ้อำกู. โอ้ พี่น้องเอ๋ย โอ้อานเล่า ตระเกิด เป็นห่วง ตระแนม สระเอง ที่กะหมู่โอ้ คือสะ สระออ บรี พระเจ้าองค์จริง พระเจ้าองค์เที่ยงแท้ พระเจ้าเยอะเกอปันละวางสร้างปะเต๊ะนิรันดร์กาล พระเจ้าเยอะเกอหาน สามมือ เวรจะ หานเพื่ออี. มวยมือ มวยมือ บ่อจะบึบเกอ บ่อจะบึบเกอ แล้วเกอจะแต้มหมวยเยอะบ่อ ก็แย้ง. อีอำยัดคำฟ้าดาโลกกี อีต้องจากมวยมือ และอีจะต้องบึบพระเจ้าเยอะเกอจริง เยอะโอ้เล่ากี เยอะบ่ออำกู เยอะบ่ออำบรี เยอะบ่อ มิดสงมึก เราบรี. ระวังเอิ้ม บ่อจะบึบเกอ และอำมึกมีคนจะปฏิเสธ จะอำบึบเกอ ตั้งแต่ประธานาธิบดีทรัมป์ ปูติน สีจิ้นผิง และทั่วโลก จะบึบ และจะให้การต่อพระเจ้า ที่โอ้ประกาศอันพี่น้องเด. อำเชื่อก็แย้ง สิ่งที่บ่ออำเชื่อ และบ่ออำดึม และบ่ออำตระกัด รอดกะนี่แหละ มือจริง. เยอะบ่อกุนเยอะมัด เยอะบ่อสะบัดเยอะตี ก็โหดนำนี้ ก็โลดนำนี้ แต่เยอะบ่ออำกุนกะนี่แหละ อันตราย. อยู่มือเยอะอี อันตรายก็คืออีอำกุนนี่แหละ yes. ถ้าอีกุนแล้ว อีก็เนิ่งใส่จะแก้ไขแนวก็มา หลีกเลี่ยงแนวก็มา. อีพี่น้องเอ๋ย ขอพระเจ้าเมตตาอี ที่จะรับพระวจนะพระคำพระเจ้า. แย้งรำยอดเพลงสรรเสริญ บท 37 ข้อ 31 ກົດບັນຍັດຂອງພະເຈົ້າ ກໍຢູ່ໃນຈິດໃຈຂອງພວກເຂົາ ພວກເຂົາບໍ່ເຄີຍຫ່າງເຫີນຈາກກົດບັນຍັດ. ຄົນຊົ່ວຮ້າຍຕັ້ງໜ້າຊອມເບິ່ງຄົນຊອບທຳ ທັງຊອກຫາທາງທີ່ຈະຂ້າລາວຖິ້ມ. ແຕ່ອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າຈະບໍ່ຖິ້ມລາວໄປ ໃຫ້ຢູ່ໃຕ້ ເງື້ອມມືຂອງຄົນຊົ່ວຮ້າຍ ຫຼືປະປ່ອຍໃຫ້ລາວໄດ້ຮັບໂທດທັນ ເມື່ອຖືກນຳຂຶ້ນສານຕັດສິນລົງໂທດ. ຈົ່ງມີຄວາມຫວັງໃນອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ແລະຈົ່ງເຊື່ອຟັງຂໍ້ຄຳສັ່ງເຖີດ ພະອົງຈະໃຫ້ກຽດເຈົ້າ ໂດຍ ໄດ້ຮັບດິນແດນ ເຈົ້າຈະເຫັນຄົນຊົ່ວຖືກຂັບໄລ່ອອກໄປສິ້ນ. ຂ້ອຍໄດ້ເຫັນຄົນຊົ່ວຮ້າຍ ແລະຜູ້ກົດຂີ່ຄົນ ຖືຕົວສູງດັ່ງຕົ້ນສົນສີດາທີ່ເລບານອນພຸ້ນ. ແຕ່ເມື່ອຂ້ອຍ ຍ່າງຜ່ານກາຍ ບໍ່ເຫັນລາວຢູ່ທີ່ນັ້ນອີກຕໍ່ໄປ ຂ້ອຍໄປຊອກຫາລາວ ແຕ່ກໍບໍ່ພົບ. ຈົ່ງແລເບິ່ງຄົນດີ ແລະສັງເກດເບິ່ງຄົນຊອບທຳ ຜູ້ທີ່ຮັກສັນຕິສຸກກໍມີລູກຫຼານຫຼາຍ. ແຕ່ບັນດາຄົນບາບຈະຖືກທຳລາຍຢ່າງສິ້ນເຊີງ ເຊື້ອສາຍຂອງພວກເຂົາຈະຖືກທຳລາຍໃຫ້ດັບສູນໄປ. ຄົນຊອບທຳນັ້ນ ອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າຈະຊ່ວຍຊູໃຫ້ພົ້ນໄພ ແລະຄຸ້ມຄອງພວກເຂົາໃນຄາວເດືອດຮ້ອນ. ພະອົງຊ່ວຍເຫຼືອແລະຊ່ວຍກູ້ເອົາພວກເຂົາຈາກຄົນຊົ່ວຮ້າຍທັງຫຼາຍ ເພາະວ່າພວກເຂົາມາຂໍໃຫ້ພະອົງຄຸ້ມຄອງ ຮັກສາ. ขอบคุณพระวจนะพระคำพระเจ้า. ขอพระเจ้ารับเกียรติ และขอพระเจ้าปางตาจิตพี่น้องเยอะดูถูกดูหมิ่นพระเจ้า เยอะบรีสลอพระเจ้า อันนอไกเนิ่งพระเจ้ามวยมือ. อธิษฐานขอสติปัญญา คราเด. อธิษฐานในชื่อพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน. ກົດບັນຍັດຂອງພະເຈົ້າກໍຢູ່ໃນຈິດໃຈຂອງພວກເຂົາ ພວກເຂົາບໍ່ເຄີຍຫ່າງເຫີນຈາກກົດບັນຍັດ. พี่น้องเอ๋ย เราสู้ที่คนชอบธรรม ก็อะสติปัญญา เพราะเมอะกฎบัญญัติเดพระเจ้า ยัดดะชีวิต และยัดดะสมอง เมื่อตานี้โสเลียน ยานี้โสเลียน เกิดผลเมอะความจริง พี่น้องเอ๋ย. ต่อยะ ຄົນຊົ່ວຮ້າຍຕັ້ງໜ້າຊອມເບິ່ງຄົນຊອບທຳ ທັງຊອກຫາທາງທີ່ຈະຂ້າລາວຖິ້ມ. เอามาคนฮ้านย้อนคนชั่ว พี่น้อง จะมาเอ๊ะ ต้องพระเจ้าปกป้อง พระเจ้าคุ้มครอง. อำเมอะการฮ้าน อำเมอะสิ้นสุด อำเมอะสุด อำเมอะขึ้นสุด. ขึ้นสุดคือตัดสิน และดะนรกอเวจี. กะนี้พระคัมภีร์ อีเงาะตุกี้ พระเยซูมองสิมัทธิวบท 10 ตาเงาะคนเกอผ่านลอ น้ำนี่ขึ้น หอยอำสามารถตัดสินดะนรกอเวจี แต่อันบ่เงาะคนเกอผ่านปะลอ และตัดสิน และดะนรกอเวจี. กะนี้แหละ อีควรเงาะ. อีตาเงาะคนผ่านหนึ่งลอ. ฉะนั้น คนชั่วกูผ่านคนเลอ ปิ้งคนเลอ ทำลายคนเลอ. แต่คนเลอเยาะยัดเยาะพระเจ้า และคนเจอชั่วกะนี้ คลุกนรกอเวจี. กะนี้แหละ เยาะอีคริสเตียนเงาะ. เงาะที่สอง จะกอยเมอะ หาเนื้อหนังกี้ พยาธิโรคมะเร็ง บ่ กี้ กะไน แต่อันเงาะที่สุดคลุกนรกอเวจี. ແຕ່ອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າບໍ່ຖິ້ມລາວໄປໃຫ້ຢູ່ໃຕ້ເງື້ອມມືຂອງຄົນຊົ່ວຮ້າຍ ຫຼືປະປ່ອຍໃຫ້ລາວໄດ້ຮັບໂທດທັນ ເມື່ອຖືກນຳຂຶ້ນສານ ລົງໂທດ. แต่ถ้าหากเมอะเรื่องกาซาน พระเจ้ายัดพร้อม ช่วย แก้ไข เคียงข้างเสมอ. อาทิตย์อุลาวกี ผู้รับใช้พระเจ้าสัตย์ซื่อก็เบือนเดกาซาน เพราะอะคนพ่อง แต่พระเจ้าเคียงข้างอาจารย์คนกะนี เกอจะชนะคดี 100% อย่าง หวุดหวิด เพราะอำอะความผิดเมอะ เมอะเบรียงอำกู พ่องเกอ. ขออันพระเจ้าปกป้องหว่านล้อมเกอ และกำราบกอนผู้นำเกอ และคริสตจักรเกอ ขอพระเจ้าอวยพร. ແຕ່ອົງພຣະເຈົ້າຈະບໍ່ຖິ້ມລາວ. ຈົ່ງມີຄວາມຫວັງໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ແລະຈົ່ງເຊື່ອຟັງຂໍ້ຄຳສັ່ງເຖີດ. เวียกเดอีคือ จงอะความหวัง ดะองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด และเชื่อฟังข้อคำสั่งเดพระเจ้าเถิด. อะความหวังดะพระเจ้า และเชื่อฟังพระเจ้า กบารี เวียกเดอี. ขอพระเจ้าเมตตา. ພຣະອົງຈະໃຫ້ກຽດເຈົ້າໄດ້ໂດຍໄດ້ຮັບດິນແດນ ເຈົ້າຈະເຫັນຄົນຊົ່ວຖືກຂັບໄລ່ອອກໄປສິ້ນ. พระเจ้าจะอันอีชนะ และพระเจ้าจะแรกคนชั่วอันดุ ดุจากตำแหน่งเดเกอ ดุจากอำนาจเดเกอ ดุจากเคราะห์ปืนคือขี้องจองหอง แสดงมาอาจารย์นับอยากไถ่เงินเยอะเงินน้อย จิลาจิออก เมอะความจริงแล้วเมอะ. ຂ້ອຍໄດ້ເຫັນຄົນຊົ່ວຮ້າຍ ແລະຜູ້ກົດຂີ່ຄົນ ຖືຕົວສູງດັ່ງຕົ້ນສົນສີດາເລບານອນພຸ້ນ. เดวิดอะได้กู้อิงคน ปืนคือเคองจองหอง เหมือนตุ๊ดสะอองสนซีดา. ถ้าเฮาก็ฮู้เด้ว่าจะเหมือนตุ๊ดปึลตึม ตุ๊ดจรี ตุ๊ดสำเตร นำจง แต่หลังจากนี้บังกอลปิด. ແຕ່ເມື່ອຂ້ອຍຍ່າງຜ່ານກາຍ ບໍ່ເຫັນລາວຢູ່ທີ່ນັ້ນອີກຕໍ່ໄປ. ຂ້ອຍໄດ້ຊອກຫາລາວ ແຕ່ກໍບໍ່ພົບ. นั่นก็คือกษัตริย์โซน นำจงกว่าเบรียง พระคัมภีร์บอก อำเมอะนำจงเหมือนกษัตริย์โซน กษัตริย์รานในอิสราเอล รัฐจองล้างจองผ่านกษัตริย์เดวิดตลอด จน อายุเดวิด 17 ปี จนรอดอายุ 30 13 ปี แต่ขึ้นศึก ออกกอนบ่าสามคน หาแนวหน้ากับเกอ บังกอกกุนตรวจ จง เหมือนตุ๊ดสะออง เลบานอน. ตอยอซอกบีบุบ. บีบุบแท้ โลยาต้านชีวิตอี มือไม่คน มือมือจง เหมือนตุ๊ดสะอองจง yes. Mưan tut prlak, tut nu, muôi mư bang kol pit lư ko lơi. Hôi. ຂ້ອຍໄດ້ຊອກຫາລາວ. Am bưp. Sok gơ bi bưp. Achan ya da mơ. Ô, hôi ya te dưng le hô. Le mơ mơ den gơ. Ô, achan gơ nai den. Teng mơ? Ô, teng lu le ni le. Lơi thük plot. Ni le. Ya, ຂ້ອຍໄດ້ເຫັນຄົນຊົ່ວຮ້າຍ ຜູ້ກົດຂີ່ຄົນ ຖືຕົວສູງ ດັ່ງຕົ້ນສົນສີດາທີ່ເລບານອນພຸ້ນ. ແຂງແກຮ່ງທີ່ສຸດ ຕົ້ນສີດາເລບານອນ. Ksat Solomon chang gon yo dơng tut son sida da Lebanon gai. Ơ phra wihan de Pachao le ơ phra sawang gơ man yo. Sanan piep thiep talot phra Khamphi piep thiep tut son sida da Lebanon, leo ko piep sai kon khem kheng. Hôi lang chak ni sattru krot an sivit i. Rot chut gini, ya cha thuk, ya cha am remang, ya cha am dong dang, am hang mi, te pen kon di, mi saksi, doi sivit tit sinit kap Pachao. Sinit yat pravachana prakam Pachao. Ô, pi nong ơi. ຈົ່ງແລເບິ່ງຄົນດີ ຈົ່ງແລເບິ່ງຄົນດີ ແລະສັງເກດເບິ່ງຄົນຊອບທຳ ຜູ້ທີ່ຮັກສັນຕິສຸກ ກໍມີລູກຫຼານຫຼາຍ. Ksat David bon i, samot yeng gun lơ, le teng bep yang no. Le no a kon, nyu nyu mŭn kru mari. Le joi wiak Pachao, joi wiak Kristachak. Ô, khop kun Pachao. A kon, a perha, a kemun, a je. Amen. Haleluya. Sok ha armơ. ແຕ່ບັນດາຄົນບາບຈະຖືກທຳລາຍຢ່າງສິ້ນເຊີງ ເຊື້ອສາຍຂອງພວກເຂົາຈະຖືກທຳລາຍໃຫ້ດັບສູນໄປ. Te gon map cha thük tham lai pa jen jưa, dap sun. Jen jưa ksat Sôn dap sun. Jen jưa ksat Ahap dap sun. 70 gon chembro yat da mương Yitrien thük ksat Jehu yo chat kan. Chat kan kembra gơ kal, Ya Jezebel. Bak brang skal skal rot. Ya Jezebel yat ta kendur tük. Ta kebot rot khi leo, ta kebot rot khi leo. Sanai Jehu lao deng mơ? A tahan si ha gon dưn brom na da tük si ha san, sam si ha san. Jehu lao deng mơ? Bo chi brom na li chi brom o? Bo chi brom na li brom o? Tha brom o, kho sma tơ te na kemluk da nde ni gi. Tha bo am brom o, bo am te, te bo chi thük te. Sut thai tahan te na kemluk da nde. Jehu yo lan ahan bơ ma. Podi bơ ma bi na sang gon an yo man pit. Po na ko nong mơ kembra ksat. Gon kemlang cho man, bi a. Gai lai ngan ksat Jehu. Ô, bi a. Nong luang chang. So pok lôi. Som kap phra Khamphi mok sa so chi pok ma. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈິງ ອະຫຣ່ອຍ ພຣະຄຳພຣະເຈົ້າ ສຸດຍອດລ້ຳສຸດຍອດ. ຂໍພຣະເຈົ້າເມດຕາ bưp yo me da mư to yo ຍັງສອງສາມຮອບ. ອາແມນ.